Bosan, nintau bikin apa, buka YouTube, baca berita. Panas, dingin. Ini hati kacau. Tambah le di Manado, nintau kiapa lebe hari lebe panas. Ini matahari so rupa ada ampa di Manado. Panas. Bagus beking apa ini? Pokoknya depe inti bosan, nintau beking apa ini. Ah! Oh. Oh. Mau lia kalo depe kontak masih ada. Torang hubungi mantan dulu. Oh, masih ada depe kontak, masih ada. Ada online, ada online, men, ada online. Apa ini depe foto profil ini, apa ini? Kita pe cinta pa ngana sama nih Richard Ruma biar so lama mar nda mo amis, yang penting kase-kase panas. Kalau begitu kita kase panas sekarang. Kalau begitu kita kase panas sekarang. Aduh eh, pelipur lara. Apa e? Bagus kata-kata pertama mo hubungi mantan apa e? Karena kita nda biasa begini dang. Hey, hey, kong pake senyum dang, to? Emot-emot senyum. Hey, senyum. Hey, ya kan? Oh, mungkin sibuk, to dia le. Ih, langsung read, langsung read. Tayo. Oh, ngana baterek ngana eh, pelipur lara eh. Pelipur lara ini baterek begitu. Nda ada yang bakusedu eh. Nda ada yang bakusedu eh. Nda ada, kita hubungi serius. Bukang main-main. Karena opo-opo pe orang itu selalu serius, dang. Ngoni yang selalu anggap main-main. To the point jo. Ih, oh! Oh! Dia langsung minta to the point. Kalau cewek suruh to the point bagini, berarti dia lagi ada nafsu-nafsu ini. Dia da malas pa ngoni. Begini lima trik cerdas menghadapi cewek yang lagi ngambek. Ajak ketemu, hibur dia dan selesaikan masalah. Ajak dia bercanda, bikin tertawa, tapi usahakan jangan garing. Ah, ini dia. Kita pake cara kaampa. Ajak dia bercanda, bikin dia tertawa. Oke, kalau begitu kita bilang, "Bagaimana kabar?" Baru pake depe hahaha. To. Kan ajak dia tertawa. "Bagaimana kabar dulu?" Hahaha. Girang dang, tertawa girang dang to. Hahaha. Ada bae-bae, karena nda ada ngana. Oh! Aduh! Bukang main dari pelipur lara eh. Kemain tu jahat sekali. Ada bae-bae karena nda ada ngana, oh Tuhan, kong waktu dulu da kita dang ngana. Nya bae-bae, kita lockdown. Kita lockdown kalo bagini do eh. Ini pelipur lara do. Maksudnya? Jang baku persulit kwa. Jang baku persulit kwa. Eh? Eh, ngana mau marah kita marah, kita cuma ikut di Google. Dah, kiapa le Aldi? Yes! Orang kalo so panggil Aldi berarti dia orang rumah. Eh, orang rumah. Dah, kiapa le Aldi? Ih, jang pangge Aldi pa kita, pelipur lara. Dia pangge Aldi pa kita. Boleh jangan pangge Aldi? Yang pangge Aldi cuma boleh orang rumah. Pelipur lara le pe. So bagitu dang sekarang. Oh, pelipur lara ini kayaknya dia masih simpang bagitu. Ngana stel cuek mar. Ih, ih. Buku saya ada bucu. Eh, kan? Buku saya ada bucu. Eh, ini bucu. Hei! Mar, tunggu dulu. Tu foto profil boleh mo ganti. Pe nda bagus mo lia do. Stop. Ih, dia suruh stop, kita pangge bucu kata. Sudah so ganti. Masih kata-kata ini. Nda usah repot-repot bakepo di samua ta pe sosmed. Nya ada ngana di situ. Iya. Nih, pelipur lara rupa galau. Sapa do yang kepo-kepo pa ngana? Sapa do yang kepo-kepo pa ngana? Pelipur lara do pe. Rupa so sensi do, eh, nya da berubah do 2 tahun lalu ini sekarang. Oh, nda semua hal harus ngana tau. Langsung ke inti jo ne, langsung ke inti jo ne. Jujur, kita masih apa? Masih da rasa kangen. Aduh, Lara, Lara. Oh, kasiang Lara. Lara kwa eh. Di saat kita coba kase lupa pa ngana, kong ngana bilang-bilang bagini pa kita. Ih! Oh, my lord! Di saat kita mo coba kase lupa, oh, berarti belum lupa to, logikanya bagitu to? Oh, berarti kan belum lupa. Sudah jo kong mo inga-inga. Kita so kase tinggal pa Puput. Sudah jang mo inga-inga, kita so kase tinggal pa Puput. Puput lonte. Puput, Puput lonte, dia bilang. Aduh, kasiang Lara. Lara, oh, kasiang. Kita so bingung balas apa. Jang barani karna cuma depe nama dong ungkap pa kita, parampuang babi. Aduh, kasiang. Lara tenang. Lara tenang. Pokoknya, Opo so kase tinggal pa dia. Kase tinggal pa Puput. Hashtag, hashtag Puput babi. Sudah jo, nggak suka pa Puput. Dulu ngana buang, sekarang ngana panggil ulang pa kita. Bukan bagitu, Lara. Pelipur Lara, ah, bukan bagitu. Aldi akui, Lara, Aldi pe pujaan hati. Sehidup semati, seia sekata, sehati sejalan. Seng ada dua. Tong musti yakinkan pa Lara. Kalau bagombal pe jago, kang. Itu bukan gombal, itu dari hati, Lara. Oke, siang. Kalau bagombal pe jago, kang, mar kenyataan ndak pernah ada tu janji ja tepati. Tenang, Lara. Ini so mo pemilu serentak. Janji pasti akan ditepati. Stop jo mengetik. Ih, kiapa do? Maksudnya? So kurang sama no ngana deng tu calon-calon pe janji palsu. Eh! Nyanda. Kong so sampe mana ngana deng Puput? So putus dari 3 minggu lalu. BTW ada biking apa? Ada tu lagu yang torang dua hobi skali jaga manyanyi. Apa katu? Tik, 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 bunyi hujan. Lara inga? Da bakar-bakar torang pe foto. Oh! Lara! Bodoh, da biking apa? Da bakar-bakar torang pe foto. Oh, ngana, Lara. Stop. Stop and berhenti. Kiapa mo bagitu? Lara, stop. Satu, dua, tiga, ah. Aduh, ampa. Ni mulai mo ancam do pa Lara. Memang ni Lara ini pe orang keras. Kiapa? Mar, dia tapa kiapa dia bilang. Aduh, kasiang Lara. Pergumulan do kita do kalau kita ringan. Iyo dang, Lara. Maaf kalau selama ini Aldi salah. Samua gara-gara Puput. Aldi so jadi pambajudi dulu. Skarang so nyanda to? Please kwa Aldi. Apalagi ini Lara ini. Nyamku percaya ini mantan. Ngana pe mau apa skarang? Oke, langsung depe inti. Oke. Kita mau torang dua baku bale sama deng dulu. Itu jo. Depe inti itu. So nya ada depe foto profil ini. Hah? Ih. So nya takirim ini. Lara, Lar, Lara, Lara. Please kwa. Kiapa so pucat ada blok? Lara biking bermain anjing pa kita ni Lara ini. Dia blok no. So salah. Ini Lara kwa didikan tentara Vietnam. Jang bagitu kwa. Masa main-main blok? Stop jo ganggu-ganggu pa kita. Deng by the way, napa Puput da deng kita. Ngana memang laki-laki babi. Gagal do prank text. Berakhir deng kita yang dapat prank. Ya, ma gengs, ma boys. Itu do jadi pelajaran pa ngoni bahwa ngoni jang pernah biking saki hati cewe. Kalau ngoni so biking saki hati, dia akan mo inga sampe dia mati. Apalagi ini Lara. Jang pernah ngoni biking saki hati pa parampuang. Nimbole bagitu. Itu jadi pelajaran. Deng kalau memang so jadi mantan, ma gengs, ma boy, hubungi bole, tapi jangan terlalu talebe kwa. Atau coco lia, eh? So konflik. Ma gengs, ma boy. Jadi kalau mantan ya cukup jo jadi mantan. Jadi thanks banyak for pelipur Lara dan Puput. Sapa itu? Selamat ngoni bauni ini video prank yang sebenarnya video prank ini adalah prank. Share, like, subscribe, bye. Ya, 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 ya.